Hrona viachhâh a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Daihti pha eima hnei theipa vâta, no nata daihti to chô liata biehneituhpa eima Khazohpa moh cha reithai ta y mawh sy. Thlahpa Pathaihpa liata a pahniehna hro, eima chu awpa, Zisu Krista tawhta châh ngaita a chu awpa ei vaw khâ ngaita. Ei kha cha, pawpa kha he, a sawnawh a mohôhna kyh liata, a hnabeidyna heta heta a lâ vaw chareih ta, na vaw chho ta. Ano cha central service pensioner châ ta. Chyhsa khihtlâh ta, awnanopa liata chhao ta, châna peimawh kawpa hnei. Awnanopa liata, chhihtuh liata, OB liata hlao ta. A sawnawh chhao sapa lâta hlaotloh kawpa, rei awpa chhao ama y hôlô hra. YMA liata zy chhao ta, advisor zy ta châ phapa, vaih chhôh liata. Cha hawhpa chyhsa cha za châ ta. Eima pahrânapa, Aizawl khihpi liata châpa heta. Mo pa sawnawh ta, eima tyhnapa, Khazohpa vâta hmia eima pahmôpa zy he vaw rei hluh tyhpa châ. Cha paw chata, a sawnawh chô liata, a hnabeidyna palôh pasana cha, eina vaw chho ta. Ano he, he lâta a hawtina tawhta, riethei kaw ta kaw laiseih ta, châchuna zy a kaw hlao pha lai ta, mohôhtuhpa chhihtuhpa hnei leipa ta kaw laiseih laihpa a châ. Cha kaw laiseihnapa cha a riethei kaw ta, châ kaw chu laih ta kaw hlaotloh laihpa a châpa kha ta, a rietheina cha Khazohpa ta byhnâ pie ta, hlaotloh ta, central service liata taihta ngia thei ta, pensioner taihta vaw châ theipa, a za châ. Chi liata ma a pahno laihpa, a tao pasipa, a hneipa cha, a experience, ama a teipa liata a pahniehpa ta sawnawh a mohôh. Cha cha, a hmô papua ti ta la hawh ha. Thâtih a, ei sawnawh he, keima hawhta, ama riethei ama sie pasa awpa, ei chi tu hapa ta ei vaw mohôh chei heih na. Riethei ama tao awpa pasai leipa na ta, thata kawpa ta châ ama chu awpa, ama laiseih awpa, a to ti, ama ngiahpa to ti, piepa ta. Beiphia ti chhao, bei chhao pasu pasa zy ta kha ama pataosa leipa ta. Tho khai chhao, ta dei chhao ta khai leipa ta, thao ana ta chhao hmâ thai leipa ta. Ama riethei awpa ta chipa ta. Tu phia chhao, hu thai leipa ta, y ei ta. Thao kha pari thei sie liata ta ei ta. Keima hawhta, ama riethei sie pasa awpa ei chi tu napa ta. Keima, ei pahnonapa experience liata, a pahniehpa ta, ei sawnawh he vaw mohôh ei ta. Khazohpa kho zie hawhta, Khazohpa Zisu Krista Thlahpa Pathaihpa chhihthana lymâ hawhta, ei sawnawh, Abeipa liata pahniehpa ta, mohôh leipa na ta. Tahmâ cha tao theipa hnei khao va na, tahpa ta. A sawnawhpa chô liata palôh rietheinapa, theina rakha ta mohôh khei, thlahchhâ khei awpa ta. Ei la cha ei ti na vaw ngai. A châ tlai na ta tu, nô paw sai u, thutliapa sai u. Eima sawnawh ei mohôhna kyh, eima nô paw mo mohôhna kyh hi. Ama hneinapa, ama thainapa, ama experience. He to zy tlyma liata pahniehpa ta, mohôhpa, saw ama hluh ngai ta. Ei Zisu hnei leipa ta, kha liata ma ta pahnieh lei leipa ta, ta pô, a siepa ta, ei sa tapa ta, mohôhpa chô u. Atanoh ti vaw reih khohpa cha. Saw mohôhna kyh liata chhao châ sala, chakaona, raihria kheina kyh liata chhao châ sala, hro liata rairuna ma ti, chi leina kyh liata chhao châ sala. Tla leipa pakhapa chhao, palôhrupa lâta buanapa chhao kha kei cheipa tao ta. Kaw laiseihpa, chanô pakha chhao ha ei kha cha. Palôhru lâ daoty pa zy, chyhsa na ngai ha na ta, tahna ta ta tla thei ma na. Chyhsa pakhapa psychiatrist ei ngaipa lia dei kaw chei thâtih zy, na nahthliepa ta, ano hmiakô lia la, mothlih zy pathla ta cha thei dei thana da kaw na ta. Laiseih, heta heta chang ta laiseih. Cha khiah cha, Zisu liata a pahniehna hro, Zisu he eina hmâ ma ma, hmâ ma na, eina ta, chokheih cha, pahnothaituhpa, pahnokheituhpa, eima rairuna, eima nôpo pa pachâruna, eima hro rietheinapa, pahnokheituhpa, pahnothaituhpa, chyhsa hluhpi, chyhsa sâkha hneipa ma na kha vei ma, pathlatuhpa Zisu liata pahniehna hro ma, ei ta, chahawhta vaw pachâ beih leipa na ta. Chokheih la tahmâ tawhta la Zisu liata pahnieh awpa ta, pathlatuhpa pakha liata pahniehpa, pahnothaituhpa sâkha hnei la ta, pathlatuhpa Thlahpa Pathaihpa chhihthanapa kha Zisu liata pahniehna vei na pha via. Cha cha vaw hmâ muh vy, tahpa ta ei mâ châ. Zisu thâtih vaw rei tua sy. Mathai bô 3, châh 16 liata, Zisu bâti a châ khaipa ta nata ti tawhta thlai pua ta, ano châta avâ a vaw pahy ta, Khazohpa Thlahpa cha vachhu hawhta za chô ta, a chô ta, a chôpa hmô ta, avâ tawhta ao ta, He he ei Sawchapawpa, kyh ei pachâ ngaitapa, ei ly ngaitapa cha a châ, tah ta. Eima zy reih parei châ khiah cha, Zisu bâti châ khai tawhta ti tawhta kaw pua ta, Thlahpa Pathaih vachhu hawhta a chô liata a vaw tlô. Zisu, Thlahpa Pathaih, Paw, Sawchapawpa, Thlahpa Pathaih cha ano liata pakina a châ. Kha la via kha cha thata achuna pa, siekhei ta vaw saw hmô thei aw. A pazi liata bô 4 lâ cha vaw khiah cha Zisu reipasaona tyhna pa râhpathao liata, noh 40, zâ 40 nie lei ta reipasaona tyhpa thâtihzy, a pahnie thâtihzy eima za hmô lai aw. Cha cha la chakâ tua ei sih la, Maka bô 1, châh 9 tawhta, châh 11 liata heta, châh 10 tawhta vaw rei tua sala. Chatawhcha ti tawhta a puapa ta nata avâ pahy nata Thlahpa vachhu hawhta a chô ta za chôpa hmô ta, avâ tawhta ao pua ta, Nâ ei Sawchapawpa khoh ngaitapa na châ, na chô liata ei ly ngaita, tah ta, tahpa ei hmô he. Zisu châ khai tawhta he, Maka liata chhao ta reipasaona tyhna thâtih nata, chakaona a thaona thâtih. He Thlahpa Pathaihpa, bâti châ ta Thlahpa Pathaihpa dao lai ta Zisu chakaona raihria ma vei tahpa eima za hmô thei. Kô 30 a châna ta he hmo he tlô ta, kô thôh chhôh he khizaw liata chakao tahpa chhao ta, ei zy hnei kawpa ta thatlô kaw ta chakao tahpa eima pahno. He liata Biehrai liata vachhu he Thlahpa Pathaihpa ngiana pamosana hawhta hluhpi, hmâpa châzie Biehrai liata eima pakah khei hmô aw. Cha vachhu cha, adyhna vâ zy, aryhna zy ta, thlalôhna pamosana châta zy ta, hmâpa châ ta. Vachhu cha Thlahpa Pathaihpa châta, chyhsa hnohta, Abeipa thlalôhna a pie tyh tahpa chhao, eima kaw hmô, eima kaw rei kaw via châ khiah cha. Châ khiah cha Zisu bâti châ khai tawhta Thlahpa Pathaihpa a chô liata a vaw tlôpa heta pamosapa a hnei ta, chyhsapa a châna hawhta Khazohpa, chyhsa lâta za lie ta, chyhsa a châna hawhta Thlahpa Pathaihpa liata pahnieh ta, Thlahpa Pathaihpa chhihthana ta, Thlahpa Pathaihpa pabiena chôta, chakao awpa abyuhzie, chakaona pa siekheipa abyuhzie pamosana châta, eima hmâ thei. Thlahpa Pathaihpa chhihthana nata baona lyma hawhta hmotaotheina hneina chôta, chakaona raihria awpa abyuhzie he Zisu hro liata eima hmô. Cha cha Zisu cha chakaona pa a thao hlâ ta, bâti châ ta Thlahpa Pathaih nata tyh ei ta, Thlahpa Pathaih dao ta chô liata vaw tlô ta, reipasaona a tyh ta, pahnie ta chakaona pathao. Chakaona raihria awpa ta cha Thlahpa Pathaih liata, Zisu kha a pahniehpa hawhta keimo ngiapâtuhpazy chhao, Zisu liata a pahniehna hro, Thlahpa Pathaih chhihthana hro eima hnei awpa he a peimawh tahpa, a za palâsa pachai tyh pahno tyh. Eima kaw moh pasia lai aw. Chakaona pathao hlâ ta, râhpathaopa liata noh 40 zâ 40, Zisu cha, pati nie leipa ta, a yna khata, Sâtâ ta ei tho tlai ta reipasao ta, Thlahpa Pathaihpa ta a biepa vâta Sâtâ ta pahnie thei vei, Sâtâ ta tiah thei vei, Sâtâ ta reipasao thei vei. Thlahpa Pathaihpa a chô liata a tlô a hnei hapa tawhta cha, reipasaopana zy kha tiah theina pa, sona zy chhao ta pabie vâta y ta. Chakaona hmeiseihpa pathaona a vaw châ tahpa chhao, eima zy pahno. Khâpa ma he liata achu awpa, he chhôh liata hmo tlôpa, khâpa ma achu awpa eima hnei. Sâtâ reipasaona pahnie awpa ta cha, eima hro liata, ei hro liata, chakaona vâta châ tlyma, ei raihriana kyh liata, châ tlyma chhôhkha mohôhna kyh liata, lapi saw mohôhna kyh liata, rairuna ei tyhpa, nôva a tah thai leina kyh liata zy chhao ta, viasa hria lâ vaw zy ta hmô thai leina kyh liata chhao ta, pahnie awpa, hro, moleina lâta mania chhi theipa hmo ei tyhpa hmo, pahnie awpa ta hmo peimawhpa, sia ngaitapa cha, Thlahpa Pathaihpa liata pahnieh, Thlahpa Pathaihpa baona pa he a châ. Thlahpa Pathaihpa baona nata a chhihthana a hlao leipa ta cha reipasaona he pahnie thei awpa châ vei, pahnie thei rimâ awpa châ vei tahpa sia ngaita liata hmô. Thlahpa Pathaihpa baona pa hneina chôta reipasaona pahnie awpa châ châ khiah cha. Zisu kha, a tla chhipa ta Thlahpa Pathaih kha dao va châ leipa ta. Chakaona pathao hlâ ta reipasaona, a pathao hlâ khata ano liata Thlahpa Pathaihpa y ha. Thlahpa Pathaih hnei chiehpa ta reipasaona a tyh. Thlahpa Pathaih hnei chiehpa ta chakaona pathao. Risk ta chakaona siekhei vei. Experience tlyma, a thaina, a sona zy tlyma, a ngâchhih vâta reipasaona tyh awpa ta kha râhpathao ngai lei vei. Ano liata Thlahpa Pathaihpa y chiehpa ta, Thlahpa Pathaih nata tyh chiehpa ta, Thlahpa Pathaih hnei chiehpa ta râhpathao va ngia ta. Ano liata Khazohpa hmotaotheina chi ta, Sâtâ ta a ngâ leipa, a pahnie thei leipa hro hnei chiehpa ta, chakaona pathao ta reipasaona chi a tyh. A peimawhna tei tu, Abeipa moh cha reithaipa tei mawh sy. Ngiapâtuhpa, chakaotuhpa, eima châ tei tu. Riethei rairuna si pasana vaw zy, eima hro liata vaw tlô. Reipasaona chhao eima tyh tlai. Biehrai ta nama pahnie lei awpa reipasaona cha tao va vei mania tah ta. Cha cha, sapa thatlô la ta nama pahnie lei awpa ta vei. A dei va cha, ngiapâtuhpa cha, reipasaona a tyh awpa zy cha, Thlahpa Pathaihpa hnei chiehpa zy, Thlahpa Pathaih a hnei chiehpa zy, ngiapâtuhpa cha, Thlahpa Pathaih hnei awpa ta, Thlahpa Pathaih ta tyh awpa, to na pa, pachâpa nata beiseihpa eima châ. Chavâta, Thlahpa Pathaih ta a tei tao awpa bao ta, Thlahpa Pathaih hnei tua awpa peimawh. Chakaona, Thlahpa Pathaih hlao leipa ta, chakaona raihriatuhpa, Thlahpa Pathaih hlao leipa ta, awnanopa mohôhtuhpa, Thlahpa Pathaihpa chhihthana, Thlahpa Pathaih hnei leipa ta, chakaona rai ta awnanopa mohôh ta, Abeipa moh ta siepa eima châ ma? Abeipa moh ta sie tlôh ta, Thlahpa Pathaihpa chakaih leipa he, a y thei tahpa he. Awnanopa moh ta hmo tao tlôh ta, awnanopa moh ta maophaohna zy la ta, awnanopa moh ta, Abeipa moh ta, Krizyhpa moh phaoh ta, hmotaopa he ta Thlahpa Pathaih a hlao leipa ta, moleina tiah thei vei. Krizyhpa moh phaohna vâ, awnanopa moh chakaih chakhi vâta, Abeipa moh hmâpa ta, chakaona rai he, Thlahpa Pathaih hlao leipa ta, a chakao thei tahpa he, a sia ngaita na thei tu. Cha cha khamo, moleina ku chakâ thei leipa eima râh liata hluh ngaita na. Chavâta reipasaona pahnie tei, pahnie ta, Khazohpa khinarâh la awpa ta cha, Thlahpa Pathaih hneina chôta a bao tahpa, sia ngaita ei vaw cha rei cha nih kha he. Reipasaona eima pahnie tei leina châpa. Reipasaona ei vaw tei thei khao vei, ei vaw vaih ma khao vei na. Ei vaw pachâ pasia ma khao vei na. Pingiasa lei pi la tao ta na. Sâtâ ta eina vaw reipasao ha. Na tei tei ma. Khazia ma? Zisu kha Sâtâ he ta he hawhta na vaw reipasao ta, vaw pachâ chhielie na hnei vei. Sâtâ reipasaona awpa ta pe nge Sâtâ he ta na reipasao la eima tah awpa, palôh ru eima phaoh zy hawhta maniah reipasao vei. Abeipa saw ta eima khazia hawhta maniah hria lei ru vei. Ano khazia ta, Sâtâ saw na ta khazia ta maniah pahno pasia ta. Maniah pahno pasia vei tu Sâtâ na Abeipa chô ta eima ngiana hawhta, maniah bao ta eima ngiana hawhta, tla maniah ama reipasao eima pahno hawhta. Sâtâ reipasaona awpa ta he kha tlyh thei leipa ta, Abeipa baona ei daona awpa ta he kha tlyh thei hra va na. Abeipa ei chô liata raihria awpa zy, Abeipa advice pie thei va, chysaw châ na. Sâtâ he ta na reipasao la tah awpa ta, Sâtâ saw pakha thei tu awpa châ hra na. Châ hra ma pi tei tu. Cha khiah cha, eima pahno va eima chi leina liata, maniah parao ta chho tuhpa Sâtâ, eima chi leina liata maniah bao theituhpa Thlahpa Pathaihpa. Khâpa ma kha na tlai aw? Reipasaona eima pahnie tei lei, Thlahpa Pathaih baona eima dao mâh leipa vâta a châ thei. Thlahpa Pathaih dei ma tei lei vâta a châ ma? Eima pasia pa mo. Thlahpa Pathaih liata pahnieh leipa ta, Thlahpa Pathaih tao ha tlôh ta, experience zy, ei hneina vâ zy, ei theina vâ zy, ei thaina zy, nâ vâna zy, a hiat lei ma ngâ viana zy hmâpa ta chakaona rai. Molei a dona vâ zy hi naw, tlâ a chhuana vâ zy hi naw, palôh rietheina vâ tawhta tlâ a chhuana, palôh thata hmo chhuana zy hi naw, hru leipa deita cha. Chavâta, Thlahpa Pathaih liata eima pahnieh leipa châ khiahta cha, hawh hmâ zy cha lôhra maniah patlô leipa ta, maniah patlâ leipa ta, maniah patlâ leipa ta, khotlô a thu via la ta, maniah a chhi aw, Thlahpa Pathaih baona ta awpa ta cha, ngiapâtuhpa, nâ chakaotuhpa, kei chakaotuhpa, heta, Thlahpa bâti. Zisu chô liata Thlahpa Pathaih vâ, he sawchapawpa ei ly ngaitapa na, ei kha ngaitapa na, a chô liata ei ly ngaita na, a tah hawhta. Khazohpa chakaona rai hria awpa ta, Abeipa ta, awnanopa sie pahliepa ta, ministry sie pahliepa ta, maophaohna piepa zy cha. Thlahpa Pathaih vâ, Zisu a chô liata vaw tlô ta, ypa hawhta, Khazohpa ta, he ei sawchapawpa kha ngaitapa na cha, a chô liata ei ly ngaitapa na cha, tahpa ta Thlahpa bâti eima châ awpa mo. Thlahpa bâti châ leipa ta, pipathina rakha, ngiapâtuhpa châta rakha tawhta chakaona vâ heta, Sâtâ ku pachao thei khao vei ta pasia ngaita tu. Khazia, ei palôh pasa kaw thei. Eima râh liata thyutlia vâna liata pari theipa sei châ liata tah vâ, mo hluh zy, ei kaw pachâ tita, Aizawl liata ei y ta, eima râh lâ tawhta phone call liata dao tei vâ sy. Eima hawhpa rakha liata, nô nah paw saw palôh riethei pathôh ba ta tu, a tawh zy pahno khao vei châ ma. Na thyutlia ngiapâtuh pipathipa pari thei sei liata ta lei chi ta na thyutlia la zy, vei chi ta a tawh zy pahno khao vei châ ma ta tu. Thlahpa Pathaih liata, Khazohpa baona liata pahnieh ngaita ei sih la, khazia ma he molei reipasaona vâ zy, Sâtâ a chari he eima phi thei vei, nô paw sai u? Thlahpa Pathaih liata a pahniehna hro na hnei ma? Cha hro cha na hnei awpa peimawh ngaita. Pari thei sei liata ama ta hlâta, Sâtâ sei liata ama ta hlâta, Krista sei liata ta hlâ vâ hra hi naw. Eima râh liata awnanopa sie, monopa sie zy ta cha, kô 14 rakha ama châ rakha tawhta, bâti pachâsa theipa châ ta. Eima sawnaw zy, eima thyutlia vâna zy hi naw, kô 14, bâti ama châ hlâta, ama pipathi leipa châ khiahta la, he lam kô lai sei tawhta la, tahmâ ta eima buakhei pari thei, pari theipa sei liata ama ta tawhta buakheipa, palôh rietheipa hi, pasa tu ha. Chavâta chata daihti ta liata eima tao leipa, ama pie thei ta eima bao hmâ khao leipa, eima sawna vâ moleina sei châ tawhta thôhpa vâ heta no. Na thaina, na sona, na hneina, na vâna baotuhpa he khizaw liata pha tapa zydua tawhta baona zydua khata patlâh thei vei. Patlâh theituh y chhôhpa cha Zisu Krista chô liata Thlahpa Pathaih patlô hawhta, eima chô liata Thlahpa Pathaih liata, Abeipa liata pahniehna dei. Abeipa ta a hmâpa chyhsapazy baonapa he eima ngia ngaita na ta tu. He ano cha pahno ei sila, vâ ei sila, a khô hra tao ei su. Cha cha na eima thei thei, eima saw eima kyhpachâpazy molei sei tawhta ama pua thei nawpa ma tlô pha kawpa châ. Thlahpa Pathaih a hlao leipa ta chakaona rai na hria ma, Thlahpa Pathaih hnei leipa ta mietaku mohôhtuhpa na châ ma, eima châ ma, hro leipa dei a châ. Thlahpa Pathaihpa hneina chôta chakaona rai hria awpa a byuh tahpa kha vaw bai kha he. Thlahpa Pathaih hneina liata, liata pahnieh ta chakao ta, Zisu hawhta a byuhna lymâ hawhta, a ngiana lymâ hawhta hmotaotheina he hmâ theipa a châ. Cha cha padituhpa nata padi haipa hra heta ei pahnopasia vâta, ei pha ngaita vaw reih ngâ. Atahmâ la eima râh ta eima tlai chaipa cha, eima râh ta a byuhpa cha khâpa maw? Hmotaotheina hneina chôta chakaona rai a hriapa hluhpi he thata byuh pi ta, a pha ngaita na ta tu. Patlâhnapa, sapa tlâhnapa khao vâta, Abeipa ta sapa tlâhnapa ta chakaona a pahriasapazy thata ngaipi ta, eima thlahpa tlâhnapa a tlôkhei ma tahpa he eima pachâ pha awpa peimawh. Thlahpa Pathaih liata pahnieh ta Khazohpa baona lymâ hawhta hro ma pazi awpa ta khana hnei tlôh leipa ta, buakha châta ei rairu patlâh khanapa, buakha châta tlâh khanapa he Khazohpa ta Zisu Krista maniah pie chhâ chai châ chai vei. Leidia pazi pachâ ta tlô ta vei vâ heta, na sapa liata rairupa nôpo pachârôhna la kha cha bua ta cha pachâ, cha chhâpa châ vei. Na saw, ei kyhpachâpa molei sei tawhta thôhpa kha, kha chaipa châna ta, kha kha a chhâ chaipa, kha dei kha a chhâpa ma châ vei. Nâ nata kei zydua heta sapa nata thlahpa pachha châ awpa za target tlôh ta. Nâma keima kyhpachâtuhpa Thlahpa Pathaihpa nata Khazohpa liata ma pahnieh ha tua lei khiah cha, cha châ thei vei. Nâma keima kyhpachâtuhpazy, siaw sei cha liata tâ vei, kyhpachâtuhpazy, ano Khazohpa baona Thlahpa Pathaih liata tlâ khuh ma pahnieh awpa he, maniah awtuhpa Zisu Krista maniah pietuhpa ta maniah a piena chhâpa lai kawpa a châ. Chavâta Thlahpa Pathaihpa liata pahnieh ta chakaona rai eima hria châ khiahta, na hria châ khiahta cha, Zisu hawhta a byuhna nata a ngiana lymâ hawhta, a peimawhpazy ama ngianazy lymâ hawhta hmotaotheina a chakhaina chôta he chakaona rai hro he hmâ theipa a châ. Tlâh leipa ta nâma sie paliepa ta Abeipa ta ama ngiana lymâ hawhta a patlâh thei. Keima sie paliepa ta palôhru, nâma keima sie palie heta palôhru nata sapa thlahpa liata ama tlâhna lâpi a hmô nawpa ta Abeipa ropa châ khiahta la hmâ theipa a châ. Lâpi dopa liata pahmôtuhpa chhao châ thei ta, ama ynapa phaleipa tawhta papua awpa ta, Thlahpa Pathaihpa nata pavâna, Khazohpa bie hawhta hro pazao awpa, cha hro cha nâma nata keima chakaotuhpa Thlahpa Pathaih liata pahniehtuhpazy heta ama hropa chô liata hmotaotheina ta pahno ta za sia ngaita, ti reih kha. Thlahpa Pathaihpa hneituhpa ngiapâtuhpa eima châ châ khiahta cha, khâ ma, Thlahpa Pathaihpa hnei ta ngiapâtuhpa cha ama hnohta yzie a pha ngaita no. Eima mosia nawpa ta vaw reih kha, ngiapâtuhpa Thlahpa Pathaihpa ta ta, eima kei liata chyhsa rai ta ama y thei ma, chyhsa ta ama chi kaw hawhpa bie ma châ ngâ leipa ngiapâtuhpa chakaotuhpa eima châ ma, ama za kawpa, ama chi kawpa, cha a chhuahpa chakaotuhpa hluhpi, pasasa khaipa no, reithai khaipa, chahawhpazy kei liata y ru kawpa, ama hnohta hawhpa ta bie ma châ, khâ dâh hawhta ma châ ngâ leipa chakaotuhpa hluhpi Mara liata y no. Cha cha keima chhao ta ei vaw kaw tyhpa a châ. Chavâta Thlahpa Pathaihpa hneipa ngiapâtuhpa chakaotuhpa cha ama hnohta y pha ta, ama hro châta tlâhnapa thadâna ama tlôkhei. Thlahpa Pathaihpa pahrâna a chhôh cha adyhnapa a chhôh, ama hropazy châta thlalôhna thadânapa, a pahâna ama hmô tyh. Na chhôh lia kha, na pahrâna chhôh lia kha, kha chi kaw ta chyhsa ama hropazy ama y tyh ma, ama palôh khozy reih ngâ lei tyh ma? Thlahpa Pathaihpa khata lai khiahta la no, ama tao cha chyhsa hro châta thadâna a chhôh a châ aw, thlalôhna châ aw, adyhnapa yna a chhôh liata cha Thlahpa Pathaihpa theilâpa cha thlalôhna chakhai tlôh ta. Chavâta ama hropa ta nâma hro liata thlalôhna ama hmô ma, nâma hro liata adyhna ama hmô ma, Cha cha a peimawh. Ei hrialâhpa, sharing hawhta sâkha vaw bai khoh heihpa cha, keima liata, keima sapa châna pa ta ei thaina, ei theina nata, ei phana pa he châ vei tahpa ei pahno pasiapa hmo ei tlô tyhpa cha, ei hrialâhpazy chô liata tawhta tlaichhaina ei daopazy, ei hnohta y pha ama tahna pazy, ei kha cha eima nota pahno nata, ao thâtih a, office liata ei hrialâhna châ ei ta, na hnohta ypa, a na nona pa la eima thla a lôh, ama tah, eina palysa ngaita ei, ama thla a lôh nawpa ta hmo ei taopa a pahno lei leipa nata, Khazohpa khozie deikua ta cha ei hro, ei raihriana kiah liata, ei ni tlôna kiah liata, ei hmotao lâ deikua cha Abeipa palôh patlâh ei chhuah, chyhsa palôh, chyhsapa deita palôh patlâh chhuah leipa nata hmo phapa nata dopa nata Khazohpa palôh tlâh chhuahpa ta hmo pha chaipa kha nata rai ei hria tyh. Cha cha ei kiah liata ei hrialâhpazy châta thlalôhna pa a tlôkhei cha maw, khazia maw, ei thaina pa deita châ leipa ta, Krista khozie ta a hrotuhpa, Thlahpa Pathaihpa ypana pa châta ama hropa hro liata thadâna pa, thlalôhna pa, alyna pa, biru pa ama vaw hmô tyhpa cha, he la ama chhôhkha birupazy, ama sa hro liata ama rairuna pazy tlôkhei ta palôh rietheina pazy, palôh tlâh leina pazy, o tawhta palôh tlâh leina ta office ama vaw kiah châ ta zy, nôva ta thai leipa ta office ama vaw kiah châ ta zy, he la viasa thokha ama hrialâhpa thokha ta ama tah thai lei châ zy, reipachhie ama vaw tyhna pa, palôh riethei kaw ta y ta, tama la tu rei va tension, stress hnei kawpa ta office. Kiah ta eima vaw y kha daihti liata zy ta, kho va daihti liata he na, a phapa chai aw ta ei na ta, ei cha maw. Nama kiah liata la palôh rietheina pazy ta thadâna hmô pi ta. Cha cha kha maw, ei palai na ki, ei rei khohpa cha vei. Thlahpa Pathaihpa baona pa deita ta, ei hrialâhpa chi so cha hawhpa hro cha ama hnei theipa a châ. Ei kha cha, eima nurse pakha he, surgery ama hnei hla ta, tha chhâ kaw ta, pasa kaw ta. A bie pa rao no no te vaw rei kha. Ano deikua cha surgery liata kha assist châ thei aw va kha. Tlâh leipa a aw liata kha a hlao châ thei va kha ro tlôh ta. A paha tlâh la ma hra tlai ma aw aw. Casualty liata zu la za ma ho la. Tah na ta kha vei. Chanata bie reipa cha. Ei lu na chô hô la thlah châh pa lei tla thlahhô hnei na ta. Operation eina pathao hla ta do kha daihmâ daihti hnei pi ta. Asia na room lâta vaw na ta. A lu liata chô hô ta thlah ei chhâ. Do kha pi, daihmâ vaw khô ta cha vaw thai ta. Ei tao thai aw ei na vaw tah. Na y ta rairu sa ei kha hmâ tao leipa ta. Abeipa patlâhna ta. Abeipa moh reithaipa ta y mawh sy. Khazia maw, thaohna liata hria ta thaohna patlâhna hla ta, keima si pa leipa ta Abeipa a hnabeiseih ta, patlâhna pa a hnabeiseih via, Abeipa ta a bao na ta, a ngâna hawhta patlâh. Abeipa moh reithaipa ta y mawh sy. Cha cha kha maw, Abeipa baona pa, Abeipa palâsana pa Thlahpa Pathaihpa pahniehna chôta eima hropa châ khiah la. Thlahpa Pathaih chhihthana chôta na hropa, eima hropa châ khiah la. A ngâna ta byuhna hawhta hmo taotheina pa he chakai ta, hmo theipa na a châ, tahpa ei vaw rei khoh. Chavâta Thlahpa Pathaih liata pahnieh, na hro rairuna, na pachârôhna zydua. Na saw kiah liata, na vahpa kiah liata, na lapinô kiah liata, na nie ti tlôna kiah liata. Rairuna pa nata pachârôhna pa, rietheina pa. Khao nâh dah, khao po. Kô lâ pa kiah liata taihta. Rairuna ki hawhpa rai kha. Thlahpa Pathaih liata a pahnieh la. Thlahpa Pathaih chhihthana chôta cha tao awpa. Tah tei la. Chi liata châta Khazohpa khozie lymâ hawhta tlâ na mawh. Cha cha ngiapâtuhpa te ama ngiahpa cha. Na khozie ta, ahy advice lei ma, ahy pasâ pakha na hawhta châ leipa ta. Thlahpa Pathaihpa na pavâ, na chhihtha lymâ hawhta. Tlâhna he ta tlâhna hmeiseihpa. Kô kho he leina pa chakai. Abeipa zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua sih. Hallelujah, ei Paw, kyh na pachâtuhpa. Thlahpa Pathaih liata a pahniehna peimawhzie. Thlahpa Pathaih baona eima ngiahzie. Chakaona nata hro liata, tah liata peimawhzie vaw rei pi ta. A siapa ta, a sia leipa ta, a ki leipa ta eima rei. Eima chhuahna palôhrupa deikua ta, peimawhna deikua cha nâ ta pahnopasia chi ta. A ngâna ta byuhna hawhta nathlietuhpazy hnohta paki la. Pahrao mah y. Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.